Гьанчи абул, щив Анасин цӀехол, гьев щив Анас гӀаги, лъил васин мунин тӀисан абул гъов Малик щивали цӀехол вукӀуна. Гьас васасги абула, 20 сон ккун цеве Мадина тарав Маликин абураб цӀар бугев чиясул вас вугин живин абула. Гьанчи гьав Малик гьас абула, жив духъе гьоболлъухъ вилълъин вугин абула, амма жив дур рокъов жанивлъун гьечӀин абула. Цинги гьав чи жив жиндирго вас вукӀиналъ гьасул гъовгун цадахъ рокъов щвараб мехалъ, кӀалтӀаги чӀун гьас абула, дуца дурго эбелалда абе, гьав кӀалтӀа вугев чи, ай, дуца дурго эбелалда абен абула, лъикӀлъиялда, квешлъиялда жанибги лъикӀлъи букӀине рес бугин абунха. Гьединан битӀин абул гъос ругьил жаниб битӀула. Гъодинан васас инсуда абураб мехалъ, ой, васас эбелал жаниб абураб мехалъ рокъоба, гъо эбелалъ щиб абулеб? Эбелалъ абула, хех гьабун жанив вачейила, фаиннагьу валидука, гьев дур эмен вугила. Гьанчи хал гьабеха, гьединан жанивги вачун, хинлъи, рокьи, гьуинлъиялда гьал гӀодор чӀола, кӀалъай гьабула. Гьаб жо щивав чиясе мисаллъун букӀине бокьун буго жакъасеб къоялъа, нилъее щивав чиясе мисаллъун букӀине. Рос лъадил букӀуна гӀемерисеб цо данде ккунгутӀи. Нилъер щивав чи гъоб данде ккунгутӀи букӀиналдалъун гӀедегӀун вукӀуна цоцазул гӀайибал рицине. Жакъа цо жо ккеялдалъун гьанчи хал гьабиха. Гъой эбелалъ кигӀан щиб гьугъуб къагӀидалъ жиго тун йигонаниги, васас жаниб лъураб жо. Вас ун вукӀан, эмен ун вукӀан дур къватӀивхун, гьев нахъ хуссинчӀинха, сапаралдаса нахъ хуссинчӀев эмен вугинхайин, гъов квешаб рахъалъун гъодинан гъов тӀурун вукӀинлъиги бицинчӀогун, сапарал тӀарав нахъ хуссинчӀин абун, гъодинаб жаниб лъун инсудахун квешаб душиб гьечӀеблъи жаниб лъуна. КигӀан жинде гъодагӀан квешав гъов эмен вугониги, гъосе гъоб халкъал цебеги алъ гъоб тӀибитӀизе гьабуна, къватӀивхун сапаралъе ана, цебе букӀараб буго, магӀишат гьабизги сапаралъе унел рукӀарал руго, я кӀудияб захӀматлъиял букӀун букӀараб буго. Цинги нахъ рачӀуневха, гъодин сапаралдаса нахъ вачӀичӀгун, кив арали лъачӀгун, нахъ вачӀичӀгун хутӀарав гӀадинан, гъоб халкъалда жанибги гъодинан лъураб буго. Гъоб буго, кинаб къагӀидалъ нилъер щиб кин кканиги, гьеб жо мисаллъун букӀине, жакъа нилъ гӀедегӀула бугебги, гьечӀебги, гӀайибал щивав чиясул рукӀуна, цо жо ккеялдалъун, хъизан ратӀалъиялдалъун яги ратӀалъиялда ккелалдалъун, цо гьоркьоб жеги ратӀалъунцин гьечӀогун ккеялдалъунцин гӀайибал росулъул щущазарулел рукӀуна. Жакъа руччаби гьай Маликил чӀужу гӀадинан гьаб мисал ракӀалдеги щун, батӀалъи гьечӀо гьал бихьиналги хӀебго къагӀидалъ рукӀуна. Жакъа насихӀат нужее буго, бугонаниги, бихьиназе гӀемер щолел рукӀуна насихӀатал, жакъа руччабазе щоларо насихӀатал, гьелъ гьабулеб буго, гьединаб къагӀидалъа рукӀине бегьиларо, я бихьинал рукӀине бегьиларо, я руччаби рукӀине бегьиларо. Гьединго къисалдасан асхӀабзабазул заманалъ нилъеда лъала, цо чиясул гьоркьоблъи хун букӀуна жиндирго чӀужуялъулгун. Гьеб гьоркьоблъи хвараб мехалъ, гьасул гьудул гьалмагъ вачӀун гьасул рекъез гьабизе щиб нужер гӀайиб, щиб жо ккар таржоин абун, гьас абула жинца жиндирго чӀужуялъул гӀайибал къватӀир чӀвазе гьаруларин абун. Гьанже гъодинан цо данделъи азул ккезеги ккечӀогун, азул цо гьоркьоблъиги гьуинлъичӀогун, гъоб душибалда ратӀалъул гьав жиндирго чӀужугун. Гьанжеги вачӀун гьав гьудулги вачӀун вукӀун гьал рекъез гьаризин абунха. Гьас абула, щибин ккарин нужерин абун, щай гьанчи нуж ратӀалъарал, щиб гӀайиб букӀараб, щиб гӀунгутӀи букӀарабин цӀехез лъуна. Гьас абула, жиндир гӀадат гьечӀин абула чияр чӀужугӀаданалъул бицине. Гьединал рукӀине ккола бихьиналги, гьелде рачунеллъунха жакъа кинабго жо бараб буго руччабаздаха, руччабазда бажарула рокъоб кинабго жо гьеб хозяйство жаниб бачунеллъун рукӀине. Жодоца хӀанчи машалла берцин гьалиха нуж рачӀун руго, нужерго гӀаданчи бихьиналги гьечӀеб бакӀалъе рачӀун Аллагь рехсеги гьабун, гьадинан хваразе гьелъул кириги кьун, гьадинаб къагӀидалъ данделъи гьабул руго. Жакъа нилъеца пикру гьабизе ккола, нилъер росал, нужер росал щиб сунда ругел абунха. Гьанчи цӀакъго квешав рос вукӀуна, цо гӀенеккуларев, гӀинтӀамуларев, цо жиндирго душибал унев, вачӀунев, рокъов тӀалаб гьаби гьечӀев вукӀуна, щибха гьедин чияс гьабилин абула. Гьедин чиясеги жакъа гьаб кухня нужехъ кьун бугелъулха аб кин щиб бугонаниги, гъоб кухнялца нужеца гьабиз ккол кинаб къайдалъа, гьабулеб квен тӀоцебесеб иргаялда гьеб гьабизе ккола какичуриялда. ХӀаракат бахъизе ккола. ЗахӀматаб жо гьечӀо, жакъа бусурманчиясе кинабниги хӀалалъулъ какичури вукӀиналъулъ гьесие гьелъул кири буго, гьесие гьелъулъ кӀудияб маслахӀатги буго. Гьединго квен гьабулеб мехалъги гьелда тӀадчӀей гьабизеха. Цо кӀиабилеб бугонани, гьабулеб квеналде тӀаде салават цӀали, алхӀам цӀали, дугӀа гьаби, гъоб квенал тӀаде лъикӀаб дугӀа гьабиха. Гьеле гьеб жоялдалъунха жакъа чанго жо букӀин рес буго, рокъов вачӀуна, гӀенеккуларо, абур жо гьабуларо, жиндиго бокьухъ вукӀунха бихьинчин абурчи. Цинги щиб гьабилеб, лугъудинаб къайдак цо чанго къоялъа, 40 къоялъ гӀаги хӀалбихьил гьеб жоялъулха. Какичуриялда квенги гьабун, салават цӀалун, алхӀам, къулгьу лъалеб жо нужеца битӀун цӀалулеб, лъалеб жо тӀадеги цӀалун, гьединаб къагӀидалъа куцизе хӀаракат бахъила. Ва гьединго цойги тӀаде жоялъе гӀемерисеб ниж гьитӀин махалъги букӀуна, гӀемерисеб бажарулеб жоги буго, жибго бищунго бигьаяб жоги буго, кваназ гӀодор чӀар махалъ. ГӀемерисел рукӀун щивав часул жинди-жиндир хӀалтӀутӀун заман букӀуна. Гъоб хӀалтӀутӀун заманалъ щивав чи жинди-жиндир заманалъ я кванан уна, я цо жо гьекъон уна, цадахъ гӀодов чӀей букӀунаро. Жакъа ножеда нуж гьитӀин махалъа, нуж гьедин кванал рукӀарилищ, дир суал буго ножеде. Нужго кванал рукӀарилищ цонигиял? Жакъ гӀемер заман уне хвал гъолдаса. Жакъги нуж херлъунцин гьечӀо. Жакъ нужги нужерго гӀолохъанаб гӀумруялда руго, жакъ гьедин гӀумруялда уже хисун мукусалъ валагье. Жакъа гьеб хъизан цадахъ кваналаро. Щивав чиясул жиндирго режим букӀуна, амма данде ккезабиз кӀолеб жо буго. Анкьалдахъун уневги, гъосул кванал гӀужалъ щивав чи бищунце вахъун чи гӀужалъ кваназги кванан, гьединго ужин букӀа, обед букӀа, щивав чи цадахъ кванал вугонани, гьелъулъа жакъа нилъеда бихьул бугеб гьаб гӀагарлъиялда гьоркьоб гьечӀеб гьуинлъиха, гьединаб жоялъун букӀун гьуинлъи тӀолеблъу. Гьеб гьуинлъи бачӀинабулеб жоялъунги цо сабабаздасан гьеб цо сабаб буго. Гьединго гьаб руччабазе бугеб исламалда жаниба, исламалъ тӀадегӀан гьарур чагӀи руго руччаби. Исламалъ гӀемераб хӀакъги ножей гьабизха, гьанже гӀемерисебха, бихьиназда тӀадаб букӀуна руччаби хьихьизе, бихьиназда тӀадаб букӀуна магӀишат гьабизе, бихьиназда тӀад букӀуна гьезир ретӀиз ретӀел босизе, бихьиназда тӀад букӀуна гьезие кваназе квен чӀезабизе. Кинабго жо тӀадаб буго. Гьеб жо тӀадаб гьечӀо, гьеб гьабул гьечӀонани, нужер рес буго, гьав чияс гьадин жоги гьабул гьечӀо, гьас букӀин кколеб, жиндирго обязанностал тӀорал гьечӀин абун, гъосагъуб тӀораз гьаризаризгиха. Гьединго, бищунго руччабазе бигьаяб нухги буго, аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, жиб абураб: «أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة». Щий чӀужугӀадан йигонаниги, жий жиндир бетӀергьанчиги хварав, жинда разиги вукӀун. Ай, жиндасан бетӀергьанчи разияй чӀужугӀадан, щий чӀужугӀадан йигонаниги, гьей алжанлъун лъугьунила. Жакъа ножее цохӀо чи рази гьавиялда лъун, Аллагьас, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, ножее алжан бугин абун. Гьанже нилъеда лъала бищунго тӀалаб гьабул жо букӀунха, нилъеца хъизанги гьабула, нилъ гьадинан лъималги рукъалда руссин гьарула, бищунго тӀалаб гьабул жолъун букӀуна, цинги Аллагьасул рахъалъа нилъер балагьун чӀей, нилъе Аллагьасул рахъалъа нигӀматлъун лъимал кьей. Гьанже ТӀадегӀан Аллагьас гьелги лъималги нилъе нигӀматлъун кьола. Гьел кьун хадуб букӀине кколеб тарбия исламалда рекъон нилъеца лъималазе кьолеб гьечӀо. Жакъа тӀалаб гьабул буго щивав чӀужугӀаданалъе жиндирго, гьел гьариз кколелщинал гӀибадаталги гьарул руго, ралелщинал какалги ралул руго, гьарулел зикрабиги гьарул руго, гьарулел вирдалги гьарул руго, хӀежал иналъулги тӀалабги гьабул буго. Чанго чӀужугӀаданиго жодор росас тӀалабги гьабичӀгун, гъозухъ балагьун чӀун чаналиго соналъ халалъун, жиго яхъун хӀежал ун. Бегьизабун муклъу гъолъие божарал руччаби аскӀор ругонани сафар гьабизе, чӀужугӀаданалъе бегьизабун хӀажалъе. Гьединан яхъун руго. Жакъ кинабго жо нужецго тӀалабги гьабун, гьедин жо кколаро. Жакъа бищун тӀалаб гьабизе кколеб жо буго, гьеб нигӀматлъун кьураб, Аллагьасе шукру гьаби щиб кколеб? Щибаб жоялъул шукру гьаби букӀун батӀи-батӀияб. Нилъее кьурал лъималазул нилъеца шукру гьаби буго, нилъеца гъозие тарбия кье исламалъул нухалда. Нилъер лъимал ругони гьитӀинго течӀогун, ав как баз жиги заман щун гьечӀо. Гьанилъ балайскел аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кин абул бугеб? 7 сон баралдаса ножеца малъел лъималазда. Ай, щиб нилъеца гъол ругьунариз ккола, какде унги ругьунариз ккола, кинабго жал ругьунариз ккол гъол какалъул. Гьанже кьабуларо, малъул рукӀун гьадин баз ккола, бани лъикӀ букӀуна, алжанлъу уна, Аллагь рази вукӀуна, Аллагьасул ццин бахъин букӀунаро, гъодинщин жал рицун лъимазул рекӀелъ ун букӀун гъобха. Хадуб 10 сон баралдаса балеб гьечӀони ножец лъималазде кьабейила. Гьелъулъ гъози гӀадлу гьабун, кьабунги базабиз кколуна нилъецаха. Жиги гъоза гъоб как тӀалъунцин гьечӀо. Гъоб жо бу нилъер исламияб тарбия кьей. Жакъа ясал кьун рукӀуна. Жакъа руччаби нужго кинабго жо тӀалаб гьабуллъун, Аллагь разияллъун нужго рукӀун гӀей букӀунаро, Аллагьасул ццин бахъиналда гъоркьа нилъерго ясалги рукӀун. БатӀалъи гьечӀо школд уне ясалъулги, жий жиндир жинцаго жаваб кьол гӀумруялда яхарай, гьитӀинай йикӀунаро яс, балугълъиялда яхаралдаса гьей ясалъул тӀалаб нужеца гьелде щвезегӀан кинабго жо тӀалаб гьабиз ккола, нужеца малъизги ккола, нужеца гьединан гьеб гӀаврат бахчулеллъунха. Жакъа киналго руччаби нуж дида рихьула гӀавратги бахчун. Жакъа нилъер ясал руго гьанисан къватӀирхун рахъараб мехалъа гӀавратги цебелъун. Нилъ Аллагь разияб хӀалалъа, лъимал жужахӀалъе мусахӀикъаб хӀалалъа, шайтӀан разияб хӀалалъа, шайтӀан боххараб хӀалалъа. Гьединан рукӀунеллъун данде кколаро. Цо семья жал жедерго тӀалаб гьабулеллъун рукӀунеллъун гӀей букӀунаро. Гьединлъидал батӀалъи гьечӀо гьеб лъимер школалде унелдаса нахъе, нилъеца гъоб как баз малъул гӀадинан гьуин гьабиз ккол гъози гъоб. Жакъа нилъеца гьуин гьабул гьечӀунани гъози гьуинлъиз буго, къватӀисан бачӀараб ретӀел гьуинлъиз буго гъози, хадуб захӀматлъиз буго. Хадуб гъоб бажаризги бажаруларо. Хадуб щибха гьабил, нужер лъимер буго, лъимазул рокьи кинги, кинаб лъимер бугонаниги рокьи букӀуна. Амма жакъаго гьаб унти, унти нилъеда лъалха, унти бачӀинаго нилъец дару гьабунани, гъоб бигьаго нахъ уна. Гъорлъ ккун хадуб кканагӀан, биччан танагӀан захӀмат букӀуна. Гьеб унти буго нилъер халкъалда жакъа бусурбабаз гьоркьоб тӀибитӀун бугеб цо унти буго, нилъер руччабац гӀаврат цебелъун букӀин. Гьеб унти буго нилъер бихьинал руччаби ратӀалъараб мехалъ гьел гӀайибал рицунеллъун рукӀин. Гьединал унтабазе нилъеца жакъаго дару гьабизе ккола. Жакъа гьел росабазулги нужеда бажарула, кинаб къагӀидалъ бугонани гьеб Аллагьасда гьарун, нужго гьадинан кинабго Аллагь разияб хӀалалъ ругел чагӀазул дугӀа къабуллъулеб букӀуна, дугӀа гьабиялдалъун рес буго жакъа гъодин мекъ хьвадулевги, жакъа гъогун дагӀбадиялъха, дис гъоб абул буг жо буго, гъоста ващад гьарун цоял дагӀбадиялъ гъолъ цо жо данд бачунаро. Жакъа гӀемерисебги проблемалъун бугеб жо буго, цо соналъугонаниги гӀемераб жо бихьул буго дуниял тӀада. Эбел сабаблъун гӀемерисел ригьнал холел руго. ГӀемерисеб нужедги лъала. Жакъа нуж бигьалъиялда кӀудиял гӀарал ругищ, рос лъадигун цадахъ нуж кинабго жо бигьалъиялда гӀарал руглищ? Жакъа нужер нуж кинан дагӀбадиялда ругонаниги, жакъа лъималазе кигӀан лъикӀ бугин нуж цадахъ рати. Бищунго лъимадул психика абун жо букӀуна, холеб жо буго эбел-эмен ратӀа рукӀин. Гьезул цо чересчур цо яги цо тохаб лъимер лъугьуна, яги чересчур цо инжитаб лъимер лъугьуна, цо кисанго жиндие воспитаниеги щвечӀеб, гьединаб къагӀидалъ жиндиего бокьухъе, илбисалъ воспитать гьавилаш гъо жиндиего бокьухъ хадуб, гъодинаб лъимер лъугьун гъолъул. Жакъа гъолъулги тӀалаб гьабизе ккола, рес бугегӀан лъимал рекъез гьарулелги рукӀин ккола. Щайгурлъул нужед бихьун буго, нужеги бигьаго букӀинчӀо, нужеги гъолъул цониги чиясе цӀакъ бигьалъи, гӀатӀилъиялда рукӀинчӀо. Кинабго захӀмалъиги букӀан. Гьеб нужец баччар захӀмалъи, жедес жиндир ясал барччиз беччаларин абураб жо рекӀелъ букӀин бегьуларо чӀужугӀаданалъул. Жакъа нужец барччи квешаблъун нужед бихьул батанани, гьелдалъун цо маслахӀатги бихьул батичӀони, гьеб мехалъ батӀияб жо буго. Жакъа нужго цадахъ рукӀин, бетӀергьанчигун, гьелъулъ маслахӀатги бихьул батанани, лъимал ратӀа гьариялъулъ, гьел цогиясе инин абун, гьел цогиясеги унелги гьечӀо, жакъ чан ругел жал ратӀалъизги ратӀалъун, жакъ росасда хадуб кӀиабилеб цоги чиясе росасе арал. КъанагӀат гурун рукӀунаро. Гьединлъидал гьеб буг нилъер уже общество, мехелдерил общество биххул бугеб бакӀал буго гьеб гьелдасан. Гьел риххула, лъимал риххула. Гьелдасан уже букӀунаро лъимадулги гӀадлулъиги, гьединлъидал дир гьари буго руччабазе. Нужеда бажарула, жакъа къо щвезегӀанги нужеца гӀемераб жо данде бачун буго, гьеб бихьул букӀиналъ абулги буго. Жакъа къоялде щвезегӀан нужеца гӀемер жоялъул тӀалаб гьабулги бихьул буго, гьединлъидал абулги буго. Жакъа къоялде щвезегӀан барччараб жо, жакъа гъоб тӀезабулеллъун рукӀине бегьиларо. Жакъа тӀун батанани, гъо бухьунеллъун рукӀине ккела. Гьединго бицине жо гӀемер букӀуна, жакъа нужги свакан руго, Шамил-хӀажиги кӀалъазе ккола, гьединлъидал дица хабар къокъ гьабила. Гьединго гьеб гӀавраталъул тӀасан нилъее мисаллъун букӀине, ФатӀимат радияллагьу гӀангьа аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, яс, жий хун хадубги, жиндир ракьа босун унеб мехалъ, жиндир къаркъала загьирлъиялдаса гъой пашманго йикӀана. Гъолъул гьелъул ургъел букӀана гъолда. Жакъа жий хун хадуб босун ин бугеб тӀад жемараб жоялдалъун къаркъалалъул нушиб форма загьирлъилин абун. Гьей гьимар мехги буго, кӀиго мех, гьеб кӀиялъулго цоябги буго, хун хадуб, къоб тӀасан букӀунеб гьеб сундук гӀадаб жоги гьабун гъора жанир лъун росулъи, туба къватӀисан бачӀун, бачӀараб гъоб лъар мехалъ гъодинан гьабизе ресги бугеб мехалъ гьелдалъун гьимарайги йиго ФатӀимат радияллагьу гӀангьа. Жакъа нилъ гьезул нухги ккурал. Нилъер бугеб жо тӀалаб гьабиги жакъ хъалихъа зикру бачана. Гьалъул нилъер тӀалаб гьаби щиб жо бугеб? Аллагь разилъи буго нилъеца тӀалаб гьабулеб жо. Нилъер гӀумруго буго нилъеца тӀалаб гьабул бугеб Аллагьасул разилъи. Гьеб тӀалаб гьабулелъул нилъги рукӀун, жакъа нилъеда лъала бокьалъул къватӀирхъун рахъа нилъер росулъ бугеб хӀал. Гьеб ретӀа-къаял тӀасан. Гьеб жоялъул жакъа бихьинац тӀалаб гьабул батичӀонани, жакъа руччаби нужец тӀалаб гьабиз ккела, нужедго ретӀар гӀеларо, жакъа нужерго ясазги ретӀизабиз ккела. Гьеб жоялъул щивав чияса кӀвар кьезеги, гьеб жоялъа щивав чияса гьебла хӀалтӀи гьабизеги, хадуб кватӀун букӀин буго, къо анагӀан кватӀун букӀин буго, бицун лъикӀаб бициналдалъун, бицунар бугони хӀинкъизариялдалъун. Нужер лъалха гӀадлу гьабул къагӀи, нужерго лъимазул щивав чиясул подход батӀи-батӀияб букӀуна, гьеб хӀалтӀизаги гьабун, гьединаб къагӀидалъ хӀалтӀи гьабилин абун, Аллагьасде ккол буго. Гьединго цоги дица абиз бокьилаан, гьабулебщинаб насихӀатал бихьиназе рукӀуна, цо-цо насихӀатал нужееги щвезе рукӀине, нужерги бугеб унтараб суал батанани, гъолда тӀасан насихӀат гьабизе бокьараб батанани, хадусеб нух гьадинан цо мажлис гьабулеб мехалъ, нужер бугеб проблемал тӀасан гьабизе бокьилаан. Гьедин жо абун, лъазабун, щвезабун, хабар щвеза гьабун, гьединаб жо батанани, гьеб нилъеца гьелда тӀад хӀалтӀи гьабиз букӀине, жакъа росу цадахъ хӀалтӀизе ккола, цо рахъ хӀалтӀун, цо рахъ чӀун гъоб намесе сорул букӀуна, жакъа кӀиябго цадахъ соризе ккола гьокоялъул бер, гьединан бихьиназул рахъалъанги, руччабазул рахъалъанги. ТӀадегӀан Аллагьас нилъее щивасе тавфикъ кьеги, Аллагь разияб хӀалалъа аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нухги ккун, гьеб нухалда нилъеца исламияб тарбия нилъер лъималазе кьезе, нилъецаго гьелда гӀамалги гьабизе. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فيا أيها المسلمون، хӀурматиял диналъул яцал, росуцоял, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Руччабазеги салам бихьиназ кьезе бегьула, амма жанисан жодоца жавабги гьабизе бегьула руччабаца рагӀун абичӀониги, махӀрамияв чи вугони рагӀун жинца гьаракь цинги загьир гьабун жаваб кьезе бегьула, махӀрамияв гурев чи вугонани жодоца жанисан кьела кьураб саламалъе жаваб. Гьанчи хӀакъикъаталда аб магӀирукъ гурелъулха, цинги, алхӀамдулиллагь, жакъа нилъ магӀирукъор рахъун чӀезе ккун, нужее вагӀза-насихӀат гьабул гьечӀелъиялъ ниж кутакалда рохарал руго. Гьединго нужергун данделъи гьабизеги, цебе-цебеккунги данделъаби гьарулел рукӀарал гьединал, цинги хӀакъикъаталда нужги нижеда кӀочон гьечӀеблъи, гьеб цинги жакъа нужеда бихьулеб буго, нужеда цере рахъунги чӀун, нужер цо-цоязул васал гӀадинал чагӀи ратила ниж, цо-цоязул вацал гӀадал, цинги цо-цоязул внукал гӀадинал чагӀиги ратила. Гьел кигӀан кин бугонаниги, ниж гьитӀинал чагӀи ругелъул, нужер, ай, нужеда данде ккун, нижеца цӀалараб жоялдасан бугоха нижеца нужее бицунеб жоха. Гьел цинги гъоб дица бицунеб букӀараб жоялдасан ккола. Гьаб магӀирукъ гуреблъиха, хӀакъикъаталда гьаниб цо дагьаб релъи рохиялъ ругел жоги бицине бегьулеблъи. Анчи гьаниб рузман къоялъ гьав ГӀабдурашид хӀажияс вагӀза гьабинги абун дида тӀадги къан гьабун букӀан вагӀзаялъул авалалда дубаги абуна, цо дирго гьаб кӀалъаялъул авалалда гьанибги бицине бокьулеб буго дие гъоб, щиб жойилан абунани, доб Малла Насруддинил хӀакъалъулъ бугеб жо буго гъоб. Малла Насруддин гъосул цо къоялъ тӀагъур бикъун букӀун буго. Гьанчи тӀагъурги бикъун гьав хабалазда жанив лъугьунеб нуцӀалда аскӀов кӀигоги лъабгоги къоялъ вахъун чӀун, эхетун вахъун чӀун вукӀанил гъов. Гьанчи унел рачӀунел гӀадамазда вихьиларищха Малла Насруддин кӀигоги лъабгоги къоялъ хабалазул нуцӀалда кӀалтӀа вахъун чӀун, эхетун вахъун чӀун? Гъол гӀадамаца гьикъулеб: «Я Малла Насруддинила, дуца гьаниб гьабулеб щиб? Нижеда мун цо кӀиго-лъабго къоялъ гьанив вахъун чӀун вихьулев вугила». Гъос амулел жиндир тӀагъур бикъун бугин. Вагь, тӀагъур бикъараб мехалъ, гьанивищха чӀезе кколев, гьев тӀагъур бикъарав чи валагьизе ине ккеларищила? Гъос амулел кида-къадги гьанив вачӀунелъулил. Цингиги кида-къадги гьанив вачӀунелъул гьел, цингиги хӀакъикъаталда кида-къадги дунги гьанив вачӀунелъулха. Анчи лъагӀелги лъабго моцӀгӀанасеб заман банаха Гумбет районалда районный имам хӀисабалда, кигӀан дун гьелъие мустахӀикъав вичӀунаниги, гьанчи лъугьай унеб мехалъго амун букӀана диде лъагӀел яги лъабго лъагӀел базе бегьулин абун. Гьанчи лъагӀелги лъабго моцӀги бан хисана, гьанчи ккун букӀанаха рахӀат щванин дийин абун. Заманго инчӀого цингиги гьанивго лъола районный имамин абун Новолак районалъ. Гьелцинги хӀакъикъаталда ГӀабдурашид хӀажиясда гьаб лъагӀелалда жаниб бихьараб жоха, хӀакъикъаталда гъоб ургъелабаца кутакалда бетӀер хъахӀлъулеб жо букӀун гьаб имамлъи абураб жо. Хасго ростӀал гӀадамал, батӀалъи гьечӀо бихьинал, руччаби, гьитӀинал, кӀудиял, херал, гӀолохъанал, гъол гӀенеккулечӀ мехалъ, гъоб букӀуна бищун унтулеб. Цингиги рокъойги хъизаналъулги, гъозул букӀуна къуркъуди, дур гьабулеб жо рокъоб букӀунарила, гьаб ростӀай букӀунилан абун. Цингиги гьебги жо гьастеги абун батула гьеб, дидеги цин абулеб букӀараб. Цин дун нужее хъулухъ гьабизе чи гуро, дун вуго ростӀай хъулухъ гьабизе чи. Гъудинан абуланха, гъудинан гӀодоре ччизаризе кколан, нижерго алгиха рокъоса бед. Гьелцинги кутакалда захӀматаб жо букӀуна гьаб имамлъи гьабиха. Дов Суламан дибирасда гьикъун буго, гьагъовги 25-гӀанасеб соналъ нилъеда дибирлъи гьабурав чилъиха, нилъее баракат щваяв. Гъосда гьикъул буго гьаб дибирлъи кин жоха бугеб, Суламанинан абун, гъос амунила, дибирлъиялъул мисал бугин, зазил гохӀалда тӀасан жинца гали босулев чиясул мисал. Зазил гохӀалда тӀасан гъоб заз хӀунчичӀого букӀунарелъул. Гъодингоха гӀадамалги нилъ дибирзабада хӀунчичӀого рукӀунаро, дибирзабазухъ гӀенеккуларо, цинги жодойго бокьараб гьабизин абун лъуна, ну, жакъа нижеда тӀадаб букӀунха нужеда абизе, нуж ритӀун ккезаризе. Амма къиямасеб къо буго щивав чиясда цебе. Явмул гӀараса абулеб буго баха. ГӀараса, цинги явмул гӀараса абулеб магӀна ккола, кинаниги гӀадамал гьав Адам гӀалайгьиссалам вижаралдаса жакъа къо бачӀинегӀанги, гьаб дуниял фаналъизегӀанги, дуниялда ругелщинал чан миллиард шеха вугев. Жакъа абулаха, анкьго, цинги микьго миллиард чи вугила дуниялда тӀад. Микьго миллиард. Гьелцинги гьел кинаниги чагӀи, хӀакъикъаталда, гьеб гӀараса майданалда БетӀергьан Аллагьас рахъун чӀезаризе ругел. Щивав чиясе хӀисабги гьабизе ругел. Гьанчи гьаб бакӀалда бицана гъол лъималазул тарбия кьеялъулги, цингиги росас чӀужуялъе кьезе кколел нафакъаялъулги, тӀуразе кколел хӀукъукъазулги хӀакъалъулъ. Гьанчи гъол лъимал кколха хӀакъикъаталда жакъа нилъ гьаб дуниял магӀишат нилъеца лъие гӀоло гьабулеб бугеб? Нилъерго лъималазе гӀоло. Жакъа цо спичинкаха бакизеги бакун, нилъер лъималазда ццузабизе нилъее бокьуларо. Амма гьадаб гӀараса байдан киналго чагӀи рукӀин ругел. Гьадаб гӀараса байданад киналго рахъунги чӀезеги ругел. Явмал къиямагь абулеб буго, къиямасеб къо, щай жинда хадуб сордо гьечӀеб къо буго доб. Жинда хадуб сордо гьечӀеб. Къиямасеб къо абур магӀна гъо бугорлъул. Нилъеда аскӀор, нилъер, мисалалъ босун, хъизанха дир, дир лъимал, дир эбел-эмен, гьаб бакӀалда аскӀор рахъун чӀун ругонаниги, гьагъаб къо бугила, хириял диналъул яцал, дир гуронани ургъел гьечӀеблъун бугеб къо. ГьагъадгӀан спичинка бакизеги бакун лъималазда гъвазабизе бокьуларел нилъ, гьагъал хвасарлъулищ, хвасарлъуларищ, гъолъул щибниги ургъелги гьечӀого, дун хвасарлъулеанищин абун пикру букӀине бугел метер къиямасеб къоялъ. Ле гьединаб къо буха нилъер щивасда цебе. Ле гьединаб къоялъ жавабги кьезе буха, диналъул яцал, нилъеца щивас. Дол цӀадирабиги щивасда цере лъедал ругел. Гьелцингиги хӀакъикъаталдаги доб имам Шамилил, рахӀимагьуллагь, досул къимат тӀоцебе чӀужуялъ гьабунел досул. Досул къимат гьабул чӀужуялъ бихьараб мехалъ, якьадалъ абунила, ва гьададинаб къимат чӀужуялъ, нилъер ясалъ, нилъерго дурцасул гьабул мехалъ, нилъецаги гьабизе ккеларищила. Гъоз гьабураб мехалъ, гӀагарлъиялъ гьабун, гӀагарлъиялъ гьабул бихьараб мехалъ, тӀубараб росдаца гьабун, гьагъадинаб къимат, хириял диналъул яцал, имам Шамилил гъоб жиндирго хъизан агьлу гӀагарал божарадасан байбихьараб букӀан. Кинаб къиматалда хавахара имам Шамил, рахӀимагьуллагь. Гьединго гьаб бакӀалда гъоб лъималазул тарбия кьеялъул хӀакъалъулъги ва гьединго рос-лъади ратӀалъиялъулги бицана ГӀабдурашид ХӀажияс. ХӀакъикъаталда, 2017 год, гъоркьисегиха кьерцис, кьерцис 17 год, МахӀачхъалалда статистикин абун букӀунелъулха цо жо. Статистикалда рекъон, 50 процент ригьин абун батанани, 50 процент ратӀалъунги ругила. 8000 ригьин гьабун буго МахӀачхъалалда жаниб, гьеб цо лъагӀелалда жаниб. 8000, хӀакъикъаталда, цинги гьезул 4000 гӀанасел ратӀалъунги ругила. Бихьулищха? ХӀакъикъаталда щиб жо сабаблъун? Жакъа гъол нилъеца лъималаз кьолечӀеб тарбия сабаблъун. Цо дагьабниги жо бихьинацаги хӀехьол гьечӀо. Гъоб цо дагьаб жо хӀехьечӀ бажаричӀеб мехалъ гъоб шайтӀаналъ цӀар тӀаме, цӀар тӀамейилан абун гӀедегӀизавун гъовгун, лъабгоги тӀамун, цо тӀамун тезе бегьулеб, кӀиго тӀамун тезе бегьулеб жеги нух букӀунлъулха гъоба. Гуро, гьагъаб лъабабгоги тӀамизе ккола гъос, нусабгоги тӀамизе ккола, тӀокӀаб цингиги гъоб бакӀалда, хӀакъикъаталда, рекъезе рес бегьулареб къагӀидалъ гьагъадинги гьабун, хадур уна цинги, доре уну, гъоре уну цо заманалдасан, вагь, рекъон ругилел, кин вас гьел рекъолел, цо чияс нух батун бугил. Гьев чи бульдозер ватизе кколха, яги гьев чиясухъ кӀудияб цо ков бугеб тракторниги букӀине ккола нух гьабизе кканани. ХӀакъикъаталда нух букӀунаро, диналъул яцал, нужеда гьеб жо бичӀчӀа, гьагъал чагӀи зинадулъги рукӀуна, гьагъал чагӀи гӀумруялъго мунагьалъулъги рукӀуна. Гьел цингиги гьеб жо хӀинкъи бугеб жоги буго хӀакъикъаталда, цингиги гьединаб къагӀидалъ ругонани. Гьединго цингиги гъоб нилъеца гъол лъималазе кьезе кколеб тарбиялъул хӀакъалъулъ, гъоб цо-цо школалда ананиги, цо-цо мадрасалда ананиги, цо бащадаб сагӀатха нужеца гьагъа бакӀалда биччанани, нужедаго бихьула нилъер лъималазул гьечӀеб тарбияха. Нилъеца рокъор цо бащадаб сагӀаталъ телефон кодоб кьун гуребха, дис дирго рокъоб жо бицун вуго. Бащадаб сагӀаталъ дир кӀиго лъимер дида чӀезабиз бажаруларо, кодоб телефон кьуни цо дагьаб мехалъ чӀола. Амма цинги гӀела чӀа абичӀого гьагъа бащадаб сагӀат рокъоб унаро нилъер лъималазул. Гьанчи ункъо сагӀат, лъабго сагӀат нужеца халабиха, школалда жеги анлъу сагӀат. Гъобгущинаб лъимер. Анлъу сагӀаталъ цебе бачӀаниган учительницалда яги учителясда кин кӀолеб гъозие тарбия кьезе, рокъоб нилъее 18 сагӀаталъ нилъеда гъозие тарбия кьезе кӀолареб. Гьелцингиги хӀакъикъаталда нуж руго улбул, нуж руго цингиги бабушкаби цо-цоял, нуж руго гьаб бакӀалда цо-цоязул яцал, хӀакъикъаталда нужеца кьезе ккола гъозие тарбия. КьечӀонани тарбия, гьадаб доб статистика абураб жоялда гъорлъи ккечӀого нилъ рукӀунаро. Гьелцингиги батӀаго халат гьабун дицаги гьаби жо гьечӀо. Цинги ТӀадегӀанав Аллагьас, хӀурматиял диналъул яцал, нилъее киназего Аллагьас тавфикъ кьеги. ХӀакъикъаталда гьеб нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда тӀад лъураллъун ругел хӀукъукъалги тӀуразе. Гьел хӀукъукъалги тӀуран, Аллагьги нилъер аварагги разияб къагӀидалъ метер къиямасеб къоялъ нилъ хабалъ рахъинарулел заманалъ, нилъедаса нилъер авараг разияв вукӀунеб къагӀидалъ, гьединаб я махӀшаралда Аллагьас гьев аварагун, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъавги дир умматалъул чи вуго, гьадавги дир умматалъул чи вуго абун, жинцаго ракӀарун, гьадав аварагун, гӀалайгьиссалату вассалам, алжаналда лъугьинелъунги Аллагьас нилъ киналго гьариги. Гьанчи гъоб ахиралдеги абила, гъол хӀежалде унел гӀадамазул, цингиги нилъер руччабиги руго хӀежалде унел исана, алхӀамдулиллагь, гьединго бихьиналги руго, насихӀат буго дир нужедехун, хӀурматиял руччаби, цинги нуж руго ТӀадегӀанав Аллагьас исана тӀаса рищаралха. Цереккун арал тӀаса рищаралги руго нилъеда гьоркьор. Иншааллагь, Аллагьас хадуб ккунги тӀасияб соналъ тӀаса рищаралги рукӀина. Гьеб хирияблъун бугеб ракьалде щвей, гьеб жо буго кӀудияб нигӀмат. Доб фарз тӀубаялъул иш нилъеца цингиги хӀакъикъаталда гьелъул бицинчӀонаниги, нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьавурав, авараг вукъараб бищун дуниялалда жиб хирияблъун бугеб точка, гьеб ккола авараг вукъун бугелъун бугеб ракь. Гьеб бакӀалда хӀакъикъаталда щвей, гьеб жо гьечӀищ кӀудияб нигӀмат? Гьелцинги хӀакъикъаталда аварагги гьавурав, аварагги вукъарав, асхӀабзаби рукъарал, аварагзаби рукъараб, гьез дагӀват гьабулеб букӀараблъун бугеб ракьалде нилъеца хӀетӀе лъей, гьеб жо буго нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьасе шукру-хӀамд, рецц гьабизе кколеб жо. Гьелцинги доб абулеб буго, явмул ГӀарафаги, явмул ГӀарасаги. Нилъеца ГӀарасалъул бицанаха. ГӀарафаги ГӀарасаги цо хӀарф гурони гъулъул хисараб батӀаяб жо гьечӀо. ГӀарафа ккола кинавниги хӀажичи хӀежалда ракӀарулеб цо бакӀал, гьел хӀажизабазда лъала. ГӀараса ккола метер къиямасеб къоялъ ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ киналниги ракӀаризего ГӀараса майданха. ГӀарафалдеги кинавниги чи, руччаби, бихьинал цо бакӀалдеги ракӀарун, цо кьералда лъун рукӀуна. Нилъеда лъаларо, гьадавни бечедав вуго, гьадавни хӀаким вуго, гьадав мискинав вуго абун, цониги чи ватӀа вахъизе лъаларо ГӀарафалдаги, гьединан ратӀа рахъизе лъаларо метер къиямасеб къоялъ ГӀарасалдаги. Гьелцингиги дир нужедехун гьари буго, цинги щиб бакӀалда нушанаги, нужеца Маккаялъул гьабе адаб, Мадинаялъул гьабе, гӀарабазул гьабе. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, нужее гӀарабал рокьейила лъабго жоялъе гӀоло. «Лианни гӀарабийюн», дун гӀарабав вукӀиналъе гӀолойилан абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нужее гӀарабал рокьейила. Къуръан гӀараб мацӀалда букӀиналъ нужее гӀарабал рокьейила, ва гьединго алжаналда жаниб бугеблъун бугеб мацӀ гӀараб мацӀ букӀиналъе гӀологи нужее гӀарабал рокьейила. Или гьеб лъабабго жоялъе гӀоло абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. А нилъер щиб жоха букӀунеб? Нилъеда ккола кинавниги чи дова тукабада вичарулев вугевщинав чи гӀарабав вугин, вукӀунаро. ГӀарабал дура жидерго, цинги бечелъиги цӀунун, цинги хӀакъикъат жодорго тахида ханалин абулаша нилъеца, гъодинан рукӀун гӀарабал. Дура ричарулел чагӀи, дол рукӀуна Бангладешалса, Узбекистаналдаса, Таджикистаналдаса, гьел гурел гӀалхул гӀарабалин абун доре рачӀарал дол таксистал. А нилъеда ккола цингиги, гъоз нилъее цо сдача кьечӀонаниги, гъоз нилъ цо гуккананиги, гьала гӀарабазухъ балагьин, амма нилъеца гӀарабазда гьабула цингиги, киналниги чӀорал гъузда речӀо, гӀайибги гъузда гьабула. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀарабал рокьин абураб мехалъ, жакъа рокьукълъин нилъеца гӀарабазда бижизабизе бегьилищ? Гьелцинги нилъ мунагьалъулъ ккола. Гьелъ нилъеца гьабураб лъикӀаб гӀамалги, дова Маккаялда, 100 азарилъе кьабула, нилъеца гьабураб квешаб гӀамалги гьагъадинго 100 азарилъе кьабула. Вореха гьеб бакӀал, цинги нужеда васият буго хӀежалде унел, нужеца мунагь ккезе тоге, гъибат гьабуге, бугьтанал лъоге, гьаб рокъов себед бугевщинав чи гьеб замана нужеда кӀочене ккола, гӀибадат-тӀагӀаталда нуж машгъуллъун рукӀине ккола. Гьелцинги гьединан рукӀине Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, цингиги бищун лъикӀаб жо буго хӀежалде унев хӀажичиясе цадахъ чи лъикӀав щвей, къабила лъикӀаб букӀин. Къабила лъикӀаб бугонани, хӀакъикъаталда хӀеж кин гьабурали лъачӀого гьадинаб берцинаб къагӀидалъ нахъ рачӀун. Амма къабилалда гьоркьоб цо гӀаги чиха, цо гӀамал мекъаб кканани, гьадаб хӀеж кин жинца гьабураб, цингиги захӀмалъи-къварилъиялда гьагъадинана вачӀуна гъов чи. Гьелцингиги хӀакъикъаталда гьеб хӀаж гьабизе щвейги, гьенире гьеб ракьалде инеги кӀудияб гьеб жо нигӀмат буго, ТӀадегӀанав Аллагьас нилъее кьолеб. Аллагьас цингиги исанаги ахӀун ратайги жодоца документал жани кьурал, гьединго тӀасияб соналъги ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб рес бугев, сахлъиялъул рахъалъан жинда кӀолев, нухлул рахъалъан нилъеда лъала нилъее рагьун буго жегиги, цингиги Аллагьас гьенир ине киназего Аллагьас тавфикъ кьеги, халалъун ватанани нижеда нуж тӀасаги лъугьа, цингиги нужееги нилъееги гӀам гьабун лъикӀлъи бокьун нужеда цере рахъун кигӀанни житӀинал ругонаниги, цингиги лъикӀаб жо бицун кӀалъалел руго. Аллагьас кидаго рохалида хутӀайги, аваданлъиялда хутӀайги, Аллагьас тӀабигӀиял балагьал тӀасаги росун, кидаго лъикӀлъиялда хутӀайги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Нагагь нужер суал батанани, суал кьезе бегьилха, бати. Гъоб хӀежалъасан букӀана, гъоб жамагӀатчиясан рагӀун букӀана. Неклъед гьоркьойги гьанчи гьаниб мажлисал гъорлъи чӀужугӀаданин, гъой хӀежалде чияр хӀеж борхиз иникӀан гъой, цинги гъоб тӀубазинги амуха. Цинги гъозул, гъоз жодосан хӀеж борхул кӀарчӀазул васас цоги чиясги тӀадги къан, жинц эбуж гӀарацги кьун бугин гьединан тӀубазин амун, гьанчи визаги бачӀун, ай чӀужугӀаданги йиго, гьанчи жодор ратанани, жодосан хваразул хӀеж борхичӀел. Жакъа неклъеда тӀоцевес иргал бичӀчӀин кколеб жо буго, яги чӀаго вугевгиха, жиндир магӀишат нахъ бугев, чи хун хадуб, гъоса хадуб гьабизин жо букӀунаро. ЧӀаго ругмахалъго гьабе нужец кинабго гьабулщин жо, цебе ккезабе, хадур нужгоги гъоде а. Цебе ккезабиз ккола неклъедго бихьулеб хӀалалъа, батулеб неклъедго жо цебе ккезабиз ккола. Гьедин абурабги буго, асхӀабзабазул заманалъ неклъед гьедин абураб буго, неклъе цинги бигьалъи букӀине. Гьей чӀужугӀаданалъулги гьединаб къайгъ визаги бачӀун, гьанчи жиндирго кодоб гьединан гӀарацал бугеб чагӀиги гуро, жодор ратанан гьединан чи витӀизин абун, гьей гьанчи лъазе нужедгойги йикӀине СахӀабат хӀажи йиго, гьелъие гьанчи кумек гьабун ритӀизин абун бегьула аскӀор рачӀине, ай чиясе кумек гьабизха. Жакъа визаги бачӀун буго, жодор хӀежги тӀубазе абун гьугъудинаб цо семьял гьоркьоб гъол цо чагӀазул гъодинаб кӀалъай ккун буго. Гьединан жедерго чагӀи ратанани хӀеж тӀубачӀел, гъоса тӀалъунги букӀарал, бегьула гьединан аскӀорги рачӀун тӀубазабизин абун гьезухъ ине. Гьединго лъазе кколеб жо буго, инсан хун хадуб. ГӀемерисезул букӀуна цояс гьадинан кӀалъай ккаралъ абураб жо буго, гъоцо хӀежал иналъул суал бачӀармахалъа, гъолел ятимзабазул боцӀи бугин абунил имамаса гъоб хвезабиз бегьуларила. Жакъа лъазе кколеб жо буго, тӀоцебесеб иргалда хал гьабула Аллагьасдаги гьасдаги гьоркьор налъаби ругищ абун. Щиб налъи? ТӀубачӀеб хӀаж. Жакъа неклъеда лъал буго, неклъеда тӀад гьабун букӀингун цадахъ, нилъ хун хадубги тӀас кколелъиха. Хун хадубги чияц гьабунцинха, жинцаго гьабузе щвезе ресги букӀараб, чияц гьабунги жинда тӀас кколеб гьечӀеб. Ай, гъоса тӀад хутӀула, гъоси гъолъухъ гӀакъубаги гьабула, гъоси гъолъухъ гӀазабги гьабула, гъос гъоб тӀубан гутӀияллъун, тӀадги букӀун, тӀалъизги тӀалъунха хадуб. Гьединлъидал лъазе ккола гъосул хутӀараб, нахъ хутӀараб гӀарац бугони, яги цогидаб жо бугонани, гъоб тӀоцебе бикьулар, гъоб ирсилазе жиги унар гъобха. ШаргӀалъ бикьизабул хӀалалъ унаро гъоб, гъоб уна тӀоцебе бугищ гьасул кӀал. Неклъец гьабулха, неклъеда лъал мудал рахъин абур жо букӀуна, цинги гъоб искъатӀ гьабин абун букӀуна. Неклъер мазгьабалда буго кӀалалъул мудал рахъи. Жиндир гӀарац садакъаби хайраталги гьарул вукӀун, садакъа лъикӀлъи буго гъобха, хадуб гьабул жоха. Кинабго жоги гьабун буго, хадуб регӀиза, цоги бокьун, лъикӀлъи бокьун гьабул жоха. ТӀадаб жоги гъосдаги букӀун, садакъаби гьаруллъун рукӀин бегьуларо. ТӀадаб жо тӀубаз ккола. Щай? Гъоси садакъа гьабичӀинги, амма гъолъухъ спрос букӀин гьечӀо хварав чиясе. Жинца тӀадаб кӀал бецӀичӀиялдалъун. Гъосул хутӀумун гъол садакъаби гьаризегӀан гъос гъо бакӀаризе ккол гъоб гӀарац. БакӀаризеги бакӀарун кӀал хутӀун вугищ, чан кӀал хутӀун, гьадагӀанс кӀал хутӀун. Цо кӀалалъ цо муд буго, гьадин гьабуна, чан хутӀан гьоркьоб, хӀисаб-суал, кьаби-бикьи гьабуна, гьадагӀанс щиб бачӀана, бахъана, цо соналъул тӀубана. Гьугъудинан тӀубал вукӀин ккол. Жиги цӀикӀкӀун гӀарац вугищ? Хал гьабул хадуб хӀеж. ХӀаж букӀуна. ТӀадлъун букӀанищ гьасда хӀеж? БукӀана нилъер заман 25, 30, 35 цо-цоккун бахун букӀана. Гьединаб заманги букӀана. Гьеб заманалъ гьав чиясухъ гьадагӀанс гӀарац букӀарбищ тӀокӀлъараб? Яги жиндир батӀи-батӀиял гӀалимзаби руго абулел, гьесул не только гӀарац, гьесул бугеб недвижимость, планал жо рукӀун ратананиги, гъуса тӀадаб букӀанин абулел гӀалимзаби руго. КӀудияб мина букӀун гьитӀиналъув вахъин рес букӀун ватанани, кӀудияб минаги бичун хӀежал ун гӀарац тӀокӀлъул бугун, гьединги тӀадаб бугин абулел гӀалимзаби руго. Гьединаблъидал жиндир хъулухъ бугев чиха, цо бакӀ хӀалтӀул вукӀимел гъоб хъулухъ цоги чияс уступить гьабун, гъоб кьун ин щолеб бугунани гӀолеб гӀарац гӀол бугун хӀежал инха. Доб заманалъ гъодинги букӀун батанани, гьев чиясги тӀалъулила. Гьел хъулухъ кьолевги Аллагь вуго, гьеб гӀарац кьолевги Аллагь вуго, гьеб нужер кьуршил магӀишат кьуравги Аллагь вуго, гьединал нужер гьеб, нужерго гьабулеб жо тӀас унин ккезе бегьуларо, жиги цӀикӀкӀун тӀад бачӀунеб букӀуна, баракат лъолебги букӀуна. Гьединлъидал гъол неклъерго гӀагар божар, неклъер рокьулел цере иналлъун гьалеха неклъеца лъикӀаб зикру бачана, амма лъазе ккола хӀаж букӀун батанани, букӀар неклъер хваразул. ТӀалъизги тӀалъун, хӀажги тӀубаз ккола, гьел кӀалазул гьеб тӀубазеги ккола. Хадуб хал гьабул жиги ирс бикьуларо, лъаз ккола. Абизги тӀадабги буго, гьав чиясул тӀаса лъугьунареб налъи бугонани, гьеб жо жедер гӀагарлъиялда аскӀор рачӀа. Хвараб къоялъ абизе лъикӀаб буго, цо чияс абул гӀагарлъиялъ жиндица гьесул налъаби тӀаде росанин абизе. Щай? Щайгурелъул аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, буго хварав чиясдасан жаназалъул как бачӀо. Жаназалъул как буго нилъер бусурманчиясдасан балеб, хварав чиясдасан жаназалъул как бачӀо, хадуб гъоб тӀад босун цояс жинца гъосул гъоб налъи букӀиналъа. Кьезе кколеб налъи букӀиналъа. Гьединги кӀудияб нилъеца дошиб кӀвар гьабулареб суал буго налъи, гьединлъидал гьеб Аллагьасда цебе бугеб налъи гӀадамазул налъалдасаги цебе гьабизе ккола, хадур гӀадамазул налъи, хадуб уна гъоб ирсилазе, хадур хутӀарал лъимал рукӀа, кӀудиял гӀарал рукӀа, батӀалъи гьечӀо, хадуб жинца гъоб унелъуб, хадуб уна гъоб. Гьелги бичӀчӀине ккела, жакъ исан соналъа щивав чияса, жакъа къвалъалеха хӀажизаб нилъеца нуха регӀул руго, жакъа нилъер ресги букӀаго нилъ рокъор чӀун, гӀодор чӀараллъун рукӀин бегьиларо, сон рилълъанхъул рукӀаралца жакъа гӀанса ккун буго, жакъа гӀанса ккураца метер уже бусен ккол буго, гьединаб къойис къойид нилъеда бихьул буго. Цо нилъее бигьалъи гьечӀлъиха сахлъиялъул рахъалъанги. Гьеб сахлъи бугегӀан заманалъа цохӀо гӀарцуд бараб жо буго, гьеб гӀарац цо тӀалаб гьабулеллъунги гӀагиха. Гьаб щибаб нуха лъадина щвар жоялца цо капилка гьабулеблъун гӀаги рукӀине, гьаб гӀарац жиндир буго хӀежалъе бакӀарул бугин абураб нияталда гӀаги рукӀин ккела. Жакъа рекӀелъан щивав чи исана жинца уже лъун букӀин ккела цел, гӀолар бугониги ха, жинда лъал бугон соналъул ахирал жинди 10-15 гурун бакӀарулареблъиха. Ай, тӀокӀлъулареблъиха жиндир гьаб семья кикизги ккун, гьединги бакӀарулеллъун рукӀина. Щай цо къвалъ вахъинги вахъун цо бечедав чияс абунани, я, дин, мун гӀагар чӀужуги йиго, жинди гӀарацги буго, жив хӀежалги унуг, жинди талда гьабизе жо лъаларо, жинди бокьил мун хӀежалде тӀизин абунани, нужер гъуб ният вукӀуна, нуж кӀанцӀунахъин хӀадурунги рукӀуна. Лугъудинан абурмахалъа, жий хӀадурун гьечӀо, жинц аб гьабиз ккола, жиндир хадур дорасан рачӀарчагӀазе цо босизе жо букӀунаро, гьелгощин багьанал ратул рукӀинчӀгун, жакъа нилъеда абур лугъуб ният вукӀинха. Цадахъ жо босизги кколаро, бугеб ресал рекъон гьабизги ккола, жакъа цо чӀумги цо сивакги босани гӀол жо буго. Руччабазе цо чӀумги кьун свериз Аллагь рехсезе, бихьиназ сивакги кьун, гьеб жо хъолар цо 5000 гъурсин хол жо гуро. Гьелдейлъун хӀебтӀизабизги кколни кьецолха. Жакъ ин вуго цо чи хӀежалде, хӀежалъул расход гьабун, подаркаби росиз ккол. Гьелдеги буссинабиз бегьуларо, гьел гӀадатазги руссинариз бегьуларо. Ресал рекъон бугчияса, жиндиго бокьани батӀияб жо буго, гьечӀонани лугъуб цо вачӀарчиясе жо кьелха, хӀеж къабулан вачӀарчиясе, гьеб цо жо гьебги кьела, сивак бихьиназги кьела, хӀебтӀула. Тобаса мачӀарабги буго, хераб ракьалса мачӀарги буго. ТӀадегӀан Аллагьас нилъ ракӀалъ ният гьабун, исан гьабсагӀат жакъа къоялъ бахъараб гьабица щинжалдасан нилъеца гӀамалги гьабун, Аллагь разияб хӀалалъ рукӀине тӀоцебесе иргалда гьеб хӀежалъулги тӀалаб гьабиз щивав чияса, руччабаца хутӀун батӀалъи гьечӀо бихьиналги, гӀолари бугонаниги гьелъи тӀалаб гьабулеллъун жал рукӀине, рекӀелъан ният гӀаги букӀине, цо къвар жинц дур хӀежалъе чи витӀилин абун, мун витӀилин абунани, гьеб бакӀ кӀанцӀунахъун хӀадурун рукӀин, гьеб ниятал рукӀине, ТӀадегӀан Аллагьас нилъее щивасе къуват кьеги. Гьел киналго ахӀунги ратайги, Аллагьас гьезие нухги битӀизабеги. Гьеб хӀежалъул ракь буго, щибаб бакӀалха гьале, ладина нуж рукӀуна, гӀадина дора гӀодор чӀун рукӀуна, гьеб бакӀал тӀахьад хъван букӀуна, Аллагьас дугӀа къабул гьабулеб буго. Нужеца гьаре, Аллагьас нужее кьез буго. Нуж рачӀун хадурги, нужее дугӀа гьабен абуразулги нужер дугӀа къабул гьабиз бугеб. Нужец гьарарщиназеги дугӀа къабул гьабулеб. Щибаб бакӀалха, Миналда уна гъоба, ГӀарафалда уна гъоба, щаклъизецин бегьиларин абула дугӀа къабуллъиялда. Гьединал бакӀал ругел хирияб бакӀалха, жакъа нилъер гьариз жойищ гьечӀеб. Жакъа нилъер Аллагьасда гьариз жойищ гьечӀеб, Аллагь жинц кьелин абунги бугеб, щаклъицин бегьулареб. Жакъ цо гӀемерисел чагӀи рукӀун цо батӀи-батӀиял унтаби ругел, цо лъимал рукӀун жодор лъимал щиб гӀолохъаби рукӀуна лъимал кьоларел, цо гъодин жо сабаблъун дугӀа къабуллъанани кинаб жо тӀубал жо букӀуна, цо гъодин чиги ресги бугев, цо тӀоцебе лъикӀаб рахъалъан, гъолгощин гьарул расходал гьаризегӀан цо лъикӀаб рахъалъун дугӀа гьабун, рес буго Аллагьас гъодинаб къагӀида кьезе. Нилъер щивав чи хӀажат вуго Аллагьасде, Аллагьас нилъ кидаго дугӀа гьабулеллъунги, гьеб дугӀадул аманат вуго хӀажизабазги, Аллагьас нухги битӀизе гьабеги, берцинан нахъеги тӀадеги руссаги. والحمد لله رب العالمين.